Khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ lada ym pu em u dep phi ya subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe. Wei khñion ha u tu bell wa em heitu khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Ka thma hapyrdi ka US wa ka Iran ym pu em u kut ko haduh kattæ leh, wat lada em i ceasefire hapyrdi yong ki leh. Lada phai i cha ka luti duriaw namo ka Strait of Hormuz leh, chibet da khang chibet da wai. Neiliang ka US leh da ong ko, wa da block ne khang ko ya katæ ka luti duriaw. Wei neiliang ka Iran leh da ong ko, wa kawa man heh ha katæ ka duriaw. Wei i khang ya katæ ka luti toh i kamram yong ka, wei ymtoh i kamram yong ka US. Deiwa ong leh, wa kawa block ya katæ ka duriaw. Wei ha katu ka sngi da ong ko leh, wa da wai ko ya katæ ka luti duriaw. Wei chi sngi donhi, hadien neitæ wan da ong ko, wa da khang biang ko ya ka. Wei hadien wa da dep khang biang ko ya ka, da ong ko wa da dep warn ko ya ka US, tangwa ka US wan ym em u kit khia ko. Kamtæ, da khang biang ko ya kani ka strait. Deiwa ong leh, wa ini waroh toh neidaw wa tyngkhaiñ ma tyngkhaiñ ka US ya ki kyndon hadien wa wai ya ka. Ka Iran da ong ko leh wa u Donald Trump toh u bru wa thok bha, wei ha ka chi kynta, da thok u ñiaw jait. Deiwa ong leh wa da thok u hei ya toh wa iwa ong u, wa da ki i ka Iran wow suspend noh ya ka nuclear program yong ka, dep tæ e ya u uranium chna nuclear yong ka cha ka US. Neitæ wan da thok u leh hei ya toh wa iwa ong u, wa da ki i lut ka Iran ya ka deal wa offer ka US ya ka, wei ka US wa jop ya kani ka thma. Kamwa man kattæ ka Pakistan da yaleh ka wow pynbait sngi, hei ya toh wa i yaklam yasuk ka US wa ka Iran ha ka sien wa ar. Tangwa haduh kattæ, ym pu em u pynbna ya ka tarik wow yaklam ki. Tangwa ye ko u man ha kani ka sngi Monday wow wan, ha Pakistan. Wei u Trump da ong u leh, wa ye u wow lai cha Pakistan da o hi chimet yow yaklam wa ka Iran, lada pynman ya iti i yaklam ha Pakistan. Wei u Donald Trump da maham jur u leh ya ka Iran deiwa ong, wa lada ym yoh ya ka deal wa ka Iran kat haduh ka Wednesday, itæ toh hachwa u kut ka ceasefire, ym pteng de ya ka ceasefire, tangwa u sdang noh ka US u noh bom ya ka Iran kam nachwa. Tæ da sniawthuh iwa lada ym lai bait i yaklam ki ha kani ka sien wa ar, tæ da sdang u Donald Trump da ka thma wa dang jur ban ya kawa nachwa leh. Wei lada jia kamtæ nang bun choh choh ki bru wow yap, wei daw ktah bha ko ya waroh kawi ka pyrthai hei liang i khaii pateng, khamtam ha ka umphniang. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi. Sniawbha ya subscribe wei like ya ki video, khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Khublei chibun.